का का मिलत है, बतउबे तो, हम नहीं जानित ना, बताओ ते। कूलर, कूलर ले ले, फ्रिज, पंखा। और उ ओकरे बाद जौन कपड़वा धोए वाली होत है। हाँ, हाँ, वॉशिंग मशीन। वॉशिंग मशीन, हाँ, वो देबै, कौनो दिक्कत ना है, वो मिली। ओकरे बाद गड़िया। गड़िया, और उ घड़िया, समइया देखे वाला। ओका दीहे। हाँ। और उ चैनिया ले ले। टांगे रह जात है। चैनिया। अंगूठी। ए, इनका बता दे सब ना। इनका सब पता है, बताए ना है। इतना चीज ले जो जो बताए। अरे वाह, सुना था, हाँ, सब। चिंता ना करा, सब कुछ मिले, कौनो बात नहीं बा। हाँ। अरे ना, पूछ ले, पसंद रहा कि नाहीं। बतावा तू। जोकर अस लागत है। वो तो का जोकर लागत है। और का? तो हमारे लड़का के जोकर कहती है। और का? अब इतना अच्छा लड़का है, अपना चुनकी बुढ़ान बांधे हैं। चुनकी तो सबे बांधे हैं, बाहर बाहर चुनकी बांधे। हमारे लड़का का जोकर ओकर जिन कहो, ठीक है ना? हमका ही मारा जब होता है तो अपने घरे का इज्जत तो करे। जोकर का करे का? हमारे लड़का जोकर आता है, इतना सुंदर लड़का है, जोकर कहती है। का देख ले, समझा ले, नहीं हम चल ले। अरे जा, जा रे, अरे लाना। हाँ, बताओ, वैसे इतना सजा, ओकरे बाद इतना सुंदर लड़का के जोकर कहती है। अरे, इतना साफ है, ओकरे बाद बरवा बड़ा बड़ा है, तो ओका बांधिए ना, नहीं लटके ना। कटा ना सकते हैं। अरे, कटवाए अब भाई, इच्छा है यार, अरे, फैशन हुआ यार। ओकर शौक ही और रखे बा। पर रखाए है कि बचपने से कटा दे। अब ऐसे मर्जी यार, चाहे जैसे रखे, का करेगा? बारिश का इनके घरे जाके कहिए, "माँ, बारो झाड़ा बांधे, काम यहाँ रही।" अरे बाबा, काम तो करही सब पड़े। कोई करिए बनिए कि? कौन पता, ऐसा ही मारा जाओ, बताओ, हम कहीं चला ना, बाहर ना, चला हो, चला। हम दूसर बिया कर लिए, चला। चला, चला, चला। बिया ना हो। अरे भैया, अरे नहीं। अरे भैया, अब आइने। क्यों रे? अरे बैठा यार। अरे उनका सबके। गदेला है, बताओ भाई, गदेला है सब। समझाए के बात नहीं, नहीं बोलते। अरे तो ऐसा थोड़ी हो गया। अरे वो तो ठीक है, अब तू उनका मारे लागा था, ये अब भाई ने यहाँ लाए तो फिर। अरे तो आगे हमें जाके तो बताओ, सुंदर गदेला जोकर का है भाई, तो का जोकर क्यों कहे? वो तो ठीक आटे, सही आटे, लेकिन इतना थोड़ी करे चाहिए। अरे तो समझाओ थे, बताओ थे ना, गदेला है उतना तो, कहाँ पे करिए, कहाँ देखिए। तो अब तू चुरकी उरकी बांध दिया, झाड़ हो गया, वो दिन बार हो तो कौनो बात ना रही। अरे वो झाड़ हो गया। चला, ठीक है, सब फिट है ना? हाँ, तो वह कहते कि बाबा पूछ ले जब से। बताओ फिर। ठीक है, लेकिन हम और जौन जौन कहा, हमरो चाही ना, हमरो हाँ, डिमांड पूछा है। तू बतावा ना, जो कुछ होए आपके। जैसे आप सब गिना देना, हम और गिनाओ। हाँ, तू गिना दे, जो चाहत हो। पूरा सामान लेके आया। अरे, ओकर नाम बतावा ना, वो तो जैसे नाम ऊ गिनाइन, उसे तू गिना दे अपन नाम। जो चाहत हो यार। पोशाक गहना जाना था तो, बहू? वही चीज। सब मिले, ओकर डरा जिन। हमारा पुश्तैनी मड़ैया है। चला, देखा जाए तो। अब कम रहे थे, नहीं तो इनके सामान हम कटा ले अपने भाई को। हाँ, ठीक है। चलिए फिर। हाँ, चला फिर। चलिए बे। जैसे होए बतावत जाइया। अबे घरे बकरी बांधी है, उनका चरावे ले जाए। नहीं मारे ना। अब तो घाम हो जाए, चल रे, उठ। कोई चरावे जाए। अरे बगिया सगिया माँ चरा ले हैं। जा, बिदैये न देंगे कहाँ? चला सारे, बिदैये नहीं। बिदैये न देंगे। चल। ले ली।